Welcome, ladies and gentlemen. Today we're learning how to count in Garifuna, starting with 1, aban, 2, biama, 3, ürüwa, 4, gádürü, 5, seingü, 6, sisi, 7, sedü, 8, widü, 9, nefu, 10, diisi, 11, unsu, 12, dusu, 13, tareisi, 14, katorsu, 15, keinsi, 16, diisi sisi, 17, diisi sedü, 18, diisi widü, 19, diisi nefu, 20, wein, 21, wein aban, 22, wein biama, 23, wein ürüwa, etc. 30, darandi, 31, darandi aban, 40, biama wein, 41, biama wein aban, 50, dimí san, 51, dimí san aban, 60, ürüwa wein, 61, ürüwa wein aban, etc. 70, ürüwa wein diisi, 71, ürüwa wein diisi aban, 80, gádürü wein, 81, gádürü wein aban, 90, gádürü wein diisi, 91, gádürü wein unsu, 100, san, or aban san. Here's a breakdown of the maths. Abaherehun nuagó lau balislana, abaherehun nuagó lau megerun